İnsan qıyın yığılmay, bu mu tepki, bu mu şey, bu iş var. Aştı zı mamışe, zı mamışkesi, zı samani mar, yani Allahın kul gırgınbı barabar vob, Allahın kular vob mamışe. Zı mamışke talab ha'an. Haşeni afta perebek ıkkanang'a zamanın şey k'açayka göre maşne gucus qarı. Keftenan yorna. Birinci olarak, ho. Birinci olarak, ikinci olarak şavusnu cama'atını görüşmiş kazana dekkan. Manbış kazana soğur olas dekkan. Üçüncü olarak manbışe hama zahmat hav'una, Allahıle qiyğa maddin yeymiş hav'una vorniy yaşana maqa Xalil Efendi baba. Yıkar ana maqa. Haşde g'iyna himbişe hine haşde qabili fan talaqa şey hine gaday quvana şaxur zamadın. Cidirba aşana sa qarayılına saman sağur ay bala. Ana qala ki zaqa. Şu qabalesse ögilce dayna İslam din vorniy, alhamdulillah. G'iyna şu yaxı indeşin. Zı şu ki nehti lazım da zı hamam hamani gada trebovat hav'u qexhes vaxtal. Atkrıtiy meçitniy ona vorniy. Lazı skara işan hav'una. Ay cücü mişe. Glavar vorna ma, glavar rayonuqa. Glava deşde paççah deşinci gada şexen. Çile xiva xivun ağsaqqal, qarasaqqal, veteranar vob mahayna. Hörmatkar insanar vob muxıb. Qaratça bu sabah adeş hamana cu mikrofon alapta hayn havqada xuna ana garazla prekrasna mihman vor. Amma zahma rahmatlı Şamsuddinna sağ valicar. Da hep salsen zahma qa öyle driz arı ts'akı qacar ali xoy ki yedeş mısa xivar deş hamaqa meselen. Ne gırgınbı vor hina aşı sanaqab uşaxar, neçin savabın. Ma müşkil hiç, Yusuf mu, zı Ahmad mi, şena Mahammad mi? Sasa mana yuşunu korkun arada insan diy, hörmatkar insan diy, mana imam diy. Yani meselen de o. O de elbette. Mançın no sa har tarafta çık gayda kan oldu, ikinci, salam aleykum. Zı hide orna, zak'ardan hamba zı hayne orna. Elbette ki. Ay çox sağ ol, ay çox sağ ol, ay çox sağ ol. Haşde manbışe zak'le veriyor vob mahayne axır vaxtal. Zı hayni keftena ıxhayesi öge, zak'le odake. Şey o da vakasana xiva şey vu me va karasıkan. Vallah. Hayni zı vakasana öyle. Suda hazır ona da. Şokasana ya mı daire deşde, ya eker deşde, ne asıl ye. Xərna insan vor, men razı, şu ki halil ahazım, umud deşde, Allaha dara oynuyor alha var. Amma şu vuşde yugvalika, vuşde zahmatıka, vuşde Allahnemee hav'uyn işika, şu şu ki. Yizın do bakacağım. Yizın do, şen sang'un do, man sang'un do, merıng'une arabee şu cennetee əlhəəs xhesdeş, yizın əlhəəs xhesdeş. Şu zahmat. Xalq aldamış ma'a zeyin. Hatta şa ama qayıb qırkın hina dinıka xalq aldamış haa'a şu. Mı ziyaratı merıng'un doybışin qayıb Xayrullah mu? Mı zeyne hayn vodun, samedin cigayni vodun meselen. Elbette ki. Yani de vak'le gırda kıcı kıyık vodun, zı eyhe deş man. O da yaxşı, çocu, şu İslam dini kayvak'u. Daha da sema işte. Qavcı qızaxın, assalamu aleykum va aleykum assalam. Zı mam işte saxı xana kinne sa, yugna kinne, zı cura qadeş. Numam işte hesabı ki daha da zıcım işte g'iyna qaday qon oraya. Elbette ki bu sayı. Ho, geçtiği insan ho. Sağlıklı cevazla. Ho, ho. Yicit hamam hamançis həq'iqatba layıqba vuxha, yiz razira vorna. Aşe şavane vu zığa arayığını xiviyar. Zığa hayna qa'as. Zaqa ixtiyar vod. Vaya şana sasa menne xora zaqa ixtiyar vod. Zı şen kular gunahnana. Zahar kını xive zeyin zake zahma ilo. Zı imamna ilyzara hicar zeyin Allah hayni qalemu zalihıqa layıq vu mahayn şey zıvar ilyzara. Aşıp qabu bağışı. İmamna ilyzara hicar. Aman sağ vuxhin iş bişet. İnsanee vucee vuc xərra xətta ats'a makini ara şu hiççud ats'a makini mahud. Aşıp vodun man. Man aşıp vodun. Sa uşaxı soğotsu yavaşa mana ekk'a çar xhesdeş. Gırgıda kar cama'atne ağsaqqal, qarasaqqalıyni maslahatıka, el adatee oharas xhinne, coyub razı ıxhes xhinne şa'ab xhinne gab. Şi dabk'una ma vuxheb. Qo'es iştahka qot alas xhinne. Mişi medın caddı bilini ba İslam din. Maqa yeymiş abı medın karbı. Mançis kıra zı manbışikasana. Vas yizın vuyıs kıra. Ikkan xhinne karaqa. Dişi Allahın kular bir can zı man müşkil eyhes. Diyne İslam din qabul avu vor corna. Lap zı eyhes soğur inaniy. Zı manbıle temiz hesab adeş. Sa'at din qabul avu, mana zale temiz vor. Nas, mang'ulis mancun ark'ınin, xhide in aşibka ats'axain, yani xhide una Allahıs, Allahıs xhide in kubar suvar ats'axa sak'una, mana zale temiz vorna, zamar da buna sak'una. Sak'una mera ukana matsa. Ahmad dayı, vu həq'iqatda bizin extilat odu. Axırat vaxtıda mani suralee. Neinki yişde xivarşee, respublikee, Rossiyelincad, dyunyelincad, mahdın nosa voykine parçalamış qonu. Гьашти ацакис экинчи шо. Няй темизин исламын гьакъини, гьакъини гьахаста хаде. Нясуе шембу ноца войкине гьакъини исламын барабар барабар ба къом. Зуна такъиги ху, меселен, зуна къачи гавушан вай. Ман декесиме, гьелбетте ки, ман декесиме носа бе зен, гьюрмет кана инсан хиве сувал икана ву, не на джеб иш хиле къалиб да сикъа, са инсан ар, са меслят ас, закъле гьамаят кече, лазим да де. Чана иш япажан, сав ол. Инсаныс уьмюр гьайна, гьолина, она, она. Мавла уьмюр алабатана. Гьелбетте. Ву гьама меселе сувал ишимишка разилене ма. Разире орна. Гиргин оле разире. Гьама зен саби ки де амуд ше, гьама мишле разире орна. Я асуви Аллагь гьама мишти ки къамагъа тачу. Сав олсун. Гьама му сагъба кему. Ну ма миши джона камни валла девгъай ватара лагъана. Кез ма гю орайнезде джигаза, къакъашем уса амешет дешен, шезан усуд дешен. Гьарна джуна джигайлу бум гиви ар. Гьаште мишкили гьин дацан. Ина къабли калма харкъу хами папкаб алаб такъи орман дерай кагъала. Эл санем мугъаттетин санем му. Гъу инсана шикана рафтар талабе. Гъугъуна гьама гьагу йигъна иш гьивхари, халкъал къаман лайыкъ орнама. Цетти манадан. Яни заман ишиз лайыкъ орнама, цетти манадан. Иши къадапун къабайле магьма. Нагьну вакъле, зашти засе. Деш, башлыкъа закъле мачи ичи ацани. Закъле мани мавлид бир шей, мани автопробег кайгъада закъле ацани. Зи гьамбаши цетти суал гьели. Агар гьайин ноцу войки зи арна кайни хивекъа, за сикъана хивна харна. Хивна харна ишна, хивна харна мана инсанлар, гьайин хивни жамаати мана сечмиши гьамаха гихна. Гьелбетте. Гьо, иште ки. Гьо, гьо. Боли мана инсан гьамаха жамаати сечмиш. Гьайде кис женнет. Зас манчига билезим да дешим, жо сечмишева. Къияфа десе, заз имам де лазим. Закъле ода гьайни инсан гьами хиве имам ода. Ассаламу алейкум, зу мамуска дилес кеси. Гьелбетте ки, хивекъа никъа цетта эска, къидняска, нена ишуне ма. Анжакъ закъле дашта кеже, ман карбу кыркыда, ши огюдюн аху деш аткыни. Деш, гьа. Гьаравус, жуснахти икъа. Гьо, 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 гьакъа да ода. Инжи кра. Ду бет ман чы илда ку дора, гьишти жамаати, гьишти элли, убайни, умайни инсанашиз, жанна сагъвалла арз. Гьелбетте ки. Гьелбетте ки. Амин я Аллагь, амин я Аллагь, амин я Аллагь, амин я Аллагь, амин. Только зумамишез. Только зумамишез. Дава девхай дуньяйыл. Иште гьукуматыл дава девхай, яни дуньяйыл девхай, гьукуматыл, республикайыл, хиваше, хайбише. Сакитивалла, сул, эмин-аманлыгъывалла. Аллагь ишин армия тиважин. Аллагь ишин чакъымишли геб гъыл гиргиба хурумишил хама. Лапашин реда вериб Аллагь важаму. Бес гьелбетте ки. Гьарама гъорамишли ингъама нехуни шайна, сакит пагъалаб кас. Яхшы, ма армия меке, ма сабу моке, ашбу, нехуни мадын движение жад ма машин-машин эткери, гъав ки гъо, ма къамаши ма гьарна жули алкъу гъора нехти ма айкес. Гьайна ишкес сиха. Шен нишикъа правила вод, яхка къачыкъа, манзан чыкъа, гьарин чыкъа. Ислам дини къачыкъа, гьарин чыкъа чин правила водун. Ашти ма мишкили югун писин халкъыс хамишта дешин, югда аца дешин. Нена къарир нашен къо батрайн сеси, манаса уфтаррай, шенаса къаларай. Ну чини кайфият касана халкъ, хикара уй халкъ гьаман. Къамиш гьаву гьаман яхбел къана халеста къиданар алхаста. Алдамиши даву никагь, никагь хинне, улу, улу хинне, дири, дири хинне. Гьар са иш чини къайдал гьав, ингъа мана юз агъивалла, Аллагьни, жамаатни, бу гей, на къаяр, къинне чи харир. Амма зумамишез къина. Гиргимишез гьалаливалла къолена, Аллагь сежос, хилина умур, жанана сагъвалла. Гьамаша жони хайбише. Нем яхман закатана лап къычапур улебзирим. Шадваллаби, даватты.